Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe, dèní gø zv̀n dvtot Tvtan kàru cv̄nshàí. Dèní nø Tvtan kàru 7 tot cv̄nshìlv́m íe. Tvtan kàru 7 tot kà vgō nø vsvng tiqcèn vbì mùn vbì kíng svng tipdip mò we wa we kà vgō dèní nø láng í nø cv̄nshìlv́m íe. Dvtan kàru 7 tot nø dvzøk chuq lùng pǿ nò lùng nvng shvngøt lùng pǿ nò lùng tvhø̀ tvhwá nò we tiqtot íe. Yadø tvhwá nò we ang mvtú nø 6 tot 17 ciq taq angní shv̀mná høp we angní vtvng tuq ráì kagǿí rep zá nò ma wa røt kà svng vtv́nlv́m tvpvt wedø tvhwá nò we í vdùe wa nø dvdvmlv́m v̄le. 6 tot 16 ciq taq tvtan bǿà dø tiqdvchá gvray kàngé lùng rvt nø gvrayí kàngéò we ló nò svngrì nø lúngdòng lúngbuq vbá dòng yv́ng máshì nø shìgùngrì svng nàzeq daqshà nø øpkv́ng róngtv̀ng taq rongpè nvng vyv̀ngcè shv̀mná høp høpnøt taq kèní èmáshá wa nø angmaq svre weí kadø gø mvwáshì dø í nø øpkv́ng róngtv̀ng rongpè gvray nvng vyv̀ngcè angní shv̀mná høpnøt, angní shv̀mná høpnøt svng kagǿí rep zá nò ma wa røt we kà svng vtá nò we kà nø 7 tot íe. Ya 7 tot nø vní wal vwallv́m v̄le. Tvtan kàru 7 tot 1 ciq kèní 8 ciq nø rvgaq tø̀m taq bø̀n we tvrà íe. 9 ciq kèní 17 ciq nø muqlàng taq lap bø̀n we tvrà í we yayv́ng chaqdvp tvta nòe. Wervt nø dèní nø dvzøk shvngøt lùng wa lùng mvpǿ nò vzv̀ng dvzøk vchuq lùng pǿ nò lùng nvng dvzøk shvngøt lùng pǿ nò lùng tvhø̀ tvhwá nò we tvrà nøngmaq yv̀nglv́m wàí. Wervt nø nvmlat ciq ngàí røng daqngòe. Tvtan kàru 7 tot 1 ciq taq yadø wae. Wemèpvng rvgaq vbì gurtùng yv́ng rep nø rvgaq mvdv̀m gø nvmuk dvrá taq gø shǿngrì svng gø nv̀mbø̀ng mvwàlv́m rvt rvgaq nv̀mbø̀ng vbì lùng svng vgá mò nø mvnatnò we muqlàng dvzv́r vbì gǿ svng ngàí yv̀ngòe wa shø̀n yà ngà. Ya rvgaq vbì gurtùng wa kà nø mùnggàng køp svng tvnuò we mvshv́l pvrà kà íe. Kàshvbung nø nøngmaqí tvnu go tvnu ni nvmsvr nvmløp wa shø̀n lúngì Pharisi mùnggàng køp svng tvnuò we kà nø rvgaq vbì gurtùng wa kà wedø Yuda svngrì lv́ng yà ngà. Wekvt nø dvzv́r Yohaní yv̀ng yà ngà we nø we rvgaq vbì gurtùng yv́ng rep nø rvgaq mvdv̀m gø nvmuk dvrá taq gø shǿngrì svng gø nv̀mbø̀ng mvwàlv́m rvt rvgaq nv̀mbø̀ng vbì lùng svng vgá rò nø mvnatnò we muqlàng dvzv́r vbì gǿ svng ngàí yv̀ngòe wa shø̀n yà ngà. Kà nø rvgaq nø vbì gurtùng wa wa kà lv́ng yà ngà lùng nø rvgaq køp svng tvnuò we kà íe. Vrá rvgaq køp svng tvnuò nø wedø muqlàng dvzv́rrì nø wedø rvgaq tø̀m svng shvní kà ngélv́m rvtø̀ mvhǿò dvgvp nø kàngé lùng gvray gvsàngí shvní màshvlàngò rvtø̀ svng tvnúò we kà íe. Yalùng sømla taq tvtanò dø tiqdvchá. Yalùng nø rvgaq chv̀ng íe. Muqlàng dvzvr vbì gǿ nø rvgaq vbì gurtùng wedø rep we, we hang tvtanò dø tiqdvchá. Rvgaq chv̀ng nø yadø vbì gurtùng nø mùnggàng køp svng tvnúò we mvshv́lpvra kà í dø tiqdvchá. Rvgaq nø vbì gurtùng vl dø shànshér kàru taq wedø sòn yàngà. Doctor Henry Morris tø̄shì pè í wa nìnø, dikban pazí taq kèní dvtøp lón bǿà we nø rvgaq nø rvgaq purì vbì lùng vle, welùng svng wa we í darì wa nø, Doctor Henry Morris shø̀n yàngà, yapè nø, Gvray í rvgaq svng mvn yàngà, dvng gòn tvtøp mò pè í ang gøn ang nø gvza, gvray kaq nøt lø̀m we svng tiq pè í yadø shø̀n yàngà. Wedø rvgaq chv̀ng taq nø vbì lap lap wedø lón wa vhang we rvgaq purì vle wa shø̀n yàngà. We kà dø tiqdvchá yayv́ng shø̀nò lùng nø rvgaq vbì gurtùng shø̀nò lùng nø rvgaq køp svng wedø tvnúò we mvshv́lpvra kà íe. Muqlàng dvzvr vbì gǿ rvgaq vbì gurtùngø rep we mvtu nø gvrayí rvgaq tø̀m svng kàngéò we bv̀nlì wàlv́m muqlàng dvzvr vbì gǿ nø rvgaq gurtùng vbì lùng taq tvlú rep we mvshv́lpvra íe. Dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 3 tot 18 ciq taq wa nìnø angkaq kv́m vsv̀ng í nø kàngé we màhømlv́m íe. Inìgø angkaq mvkv́m, angbø̀ng svng mvkv́m, angkaq mvkv́m vsv̀ng nø gvray angcè pè svng mvkà mò rvtnà akvt gø kà angéshà íe wa shø̀n yàngà dø tiqdvchá. Gvrayí rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dá nò lùng nø dvbùshv̀ngkà svng màtó rvgaq tø̀m chotchv́ng shúwáshì daqì pè Yesu svng màtó rì svng nø gvray gvsv̀ngí kàngélv́m wedø dá nò we tvrà dvda nòe. Yaciq taq wa dø rvgaq vbì gurtùng, nv̀mbø̀ng vbì lùng svng vgá rò nø mvnat nòe wa shø̀nò lùng nø rvgaq vbì gurtùng svng gvrayí kàngélv́m dá nò lùng shìní vgá rò shìní ná rò lùng nø vsv̀ng nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ zíò lùng íe. Dvzv́r kàru 17 tot 30 ciq taq yadø wae. Vlé yàngì we rvtø̀ svng nø gvrayí màmvsøngà. Inìgø akvt nø kàyv́ng màyv́ng nøt vwv́ngshì ràe wa dvka mòe wa kà vl dø tiqdvchá. Yalùng nø, ngàí dvdv́m mò nøng nø, dvtan kàru 7 tot 1 ciq kèní 8 ciq høq nø Jejú mvrel svng tvnúò dø vshv́me. Nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ zíò rvtø̀. Nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ zíò rvtø̀ vdùng taq nøt vwv́ngshì gø svng nø gvray angpvlacèí tipdip we wedø lo nòe wa kà vle. Nv̀mbø̀ng nø gvray kàngé lùng mvshv́lpvra kàgvp angli kàru taq lvng yàngà tvrà, Yeremia kàru taq yadø shø̀n yàngà. Yeremia kàru 49 tot 36 ciq taq muqlàng vbì gurtùng kèní nv̀mbø̀ng vbì lùng nø Elam svng ngàí mot dvzv́rò nø werìí angmaq svng shìnlv́m íe. Elam vsvng rì màshén we nø tiq mungdv̀n gø màlúng wa nø wedø shø̀n yàngà. Yayv́ng Elam nø Persia svng wa we íe. Elam vsvngrì, Persia vsvngrìí gvrayò bashà Israel dvcìrì svng vrè yàngà nø, vgòngv́m yàngà rvt nø gvray kàngé lùng nø angmaq svng dvtuq lv́m íe wa shø̀n nø. Wervt nv̀mbø̀ng nø gvray pvlacè svng tvnuò kàe. Nv̀mbø̀ng í jø̀ngjǿng wedø weyv́ng wa dø tiq dvsha, Elam vsvngrì svng dvcér lv́m lùng svng mvwa. Gvray Elam lùng svng kàngé lv́m lùng svng wae. Wervt nø nv̀mbø̀ng nø gvray kàngé we mvshvlpvra shànshér kàru taq lv́ng yàngà tvrà nø, Yeremi kàru 49 tot 36 ciq taq gø dø, Daniel kàru 7 tot 2 ciq taq gø dvta nòe. Yoda vsvngrì ò dvdvmnøt taq dvbawaqrì í dv́ngte gø, nv̀mbø̀ng svng gø, rvmøt svng gø, í dv́ngte nø muqlàng dvzarì tí ngò nø, muqlàng dvzarì zø̀ mòe wa, kv́m yà ngì dø tiqdvchá. Dvtan kàru 14 tot 18 ciq taq gø svmi svng øplv́m vmíng vkang vl we muqlàng dvzv́r gø vl we. Vrá nø tì svng øplv́m vmíng vkang vl we muqlàng dvzv́r gø vl we. Dvtan kàru 16 tot 5 ciq taq wedø dvtan yà ngà. Nv̀mbø̀ng nø gvray kàngé lùng mvshvlpvra shànshér kàru taq lv́ng yà ngà. Yaciq taq rvgaq svng gø, nvmukdvra svng gø, shøngrì svng gø, wakà nø mùnggàng køp svng tvnuò we mvshvlpvra kà íe. Wekvt nø nvm rvgaq mvdv̀m vl svng kaq svng gø. Wekvt nø nvmukdvra tì svng po taq kukaq yakaq vtishìrì gø. Vrá nø shøngrì wakà nø mvlø̀ng, shøngrì vdùng, bv̀nlì wa we Kristu rvcv́ng cèrì. Angmaq pvlacè svng gø. Wedø gvray kàngéò lùng mvkrálv́m dvpvt, mànálv́m dvpvt nø muqlàng dvzv́r vbì gǿí wedø tí ngò vgá mò we dvta nò we kà íe. Wekvt nø 2 ciq wa ciq røng daq ngòe. Wekvt ra muqlàng dvzv́r shø̀ngshang tiq gǿí cónshì we gvray dvzøk lùng lá ngò. Sorry, nvmsvr lap kèní rvlv̀ng lú ngì we ngàí yv̀ngòe. Ang shaqmèí vkiq nø rvgaq nvng nvmukdvra svng shvtènlv́m vmíng vkang lónò we muqlàng dvzv́r vbì gǿ svng a lò we nø nvmsvr lap kèní cónshì we gvray dvzøk lá ngò we muqlàng dvzv́r shø̀ngshang tiq gǿ wedø bong lú ngì. Wa shø̀ nò we kà nø muqlàng dvzv́r yà gø nø vmíng vkang gvray yv́ng kèní ló nò we muqlàng dvzv́r svng wa dùe wa nø mùngkà svra rì té kaq í wedø dvda mòe. Muqlàng dvzv́r yà gø nø cónshì we gvray dvzøk lá ngò taq, sorry, nvmsvr lap kèní dì lú ngì wa kà dang nø mvmé pv̀n vsvng rì dvda mò we vle. Dvtan kàru vruò dvgvp, Dvzv́r Yohaní gvrayò shø̀ngrán yv̀ng yà ngà dvgvp, Dvzv́r Yohan nø Patmò tìshvlòng múng taq vl yà ngì. Wekvt nø Patmò tìshvlòng múng nvmsvr lap nø Israel múng Palestine, wekvt nø Yoda múng vle. Wervt nø darì dvgvp nvmsvr lap nø ìshøt ìgv̀n mvshvlpvra dvdot yà ngà we lap íe. Wervt nø nvmsvr lap kèní cónshì we gvray dvzøk lá ngò we muqlàng dvzv́r dì lú ngì lùng nø dvzøk ngì tip vdipshaq vsvng rì nø gvray kàngé we màhǿmlv́m lùng tvta nò we. Í rvt nø nvmsvr lap kèní bong lú ngì wa shø̀ nò we íe. Nvmsvr lap nø toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá ìshøt ìgv̀n mvshvlpvra lv́ng yà ngà we lap í rvt nø Yoda múng nø Patmò Patmò tìshvlòng múng nv̀msv̀rlap í dø tiqdvchá. Vkàng Yesu gø Yoda múng nv̀msv̀rlap mungdàn taq svngzàcè kaq svng chotchv́nglv́m dvpvt svngzàcè shvleshì nø shøq yà ngà nø wurgáng taq shì yà ngì we í svngzàcè mvrà zv́lá we shvmá we wà yà ngà we í rvt nø yagǿ muqlàng dvzv́r gø nv̀msv̀rlap kèní wedø bong lú ngì dø dvzv́r Yohaní yv̀ng yà ngà. We mvdv̀m nø Paradisu í we Edin kùlwàng gø nv̀msv̀rlap mø wedø vl yà ngì. We mvdv̀m mø Vkàng Yesu shøqò dvgvp kurnip sa nò nø Yesu svng noq nvng dì ráì rì we paqzí vdè shø̀m gǿ gø nv̀msv̀rlap kèní bong yà ngì. We nv̀msv̀rlap nø ìshit ìgv̀n vl we mvshv́l pvrá we nìlá taq wedø lv́ng yà ngà lùng íe. Vrá vsvng tiqmaqí muqlàng dvzv́r shø̀ngshang, sónshì we Gvray dvzøk lá ngò nø dì lú ngì pè nø Yesu í vdùe wa nø svng té kaq í dà ngò. E í we Heleni kà taq muqlàng dvzv́r shø̀ngshang wa kà nø Alon wa kà lá ngòe. Ya kà í tvtá nò we nø muqlàng dvzv́r pv̀n nì í we dvgá tiq gǿ svng tvnuò kà íe we rvt nø, Heleni kà taq Alon wa kà í tvtá nò tiqtiq dvchá Yesu svng nø wa màdu wedø í nìgø Gvray kà ngé lùng wàlv́m Gvray yv́ng kèní vmíng vkvng ló nò we muqlàng dvzv́r í we. Wekvt nø Gvrayí kà mvngélv́m a ngí, vsvng kaq tipdiplv́m a ngí nø sónshì we Gvray dvzøk lá ngò pè í we wedø tvtá nòe. Akvt nø 3 ciq røng daq ngòe. Nøngmaq Gvray ang vshuqrì angmaq mørdaq taq nøngmaqí tipdip mvdá ngì dv́ngte rvgaq svng gø, nvmukdvrá svng gø, shǿngrì svng gø mèshètè nøngni a lòe wa shø̀ nò. Dø tiq dvchá dvzøk ngí tipdip mò lùng nø Yesu svng kvmrá svng kaq nø Gvray angcè í we tvtànlv́m dvpvt, kà ngé we màhømlv́m í we tvtànlv́m dvpvt, dvciq lvpat gønshaq lónlv́m vsvng í we tvtànlv́m dvpvt nø shànshér pvlacèí tipdip mò lùng svng wa we yalùng svng tvnuò kà í dvshvme. Wervt nø Epesu shvri kàru taq yadø wae. Epesu shvri kàru 1 tot ngàí røng daq ngòe. 13 kèní 14 ciq taq yadø wae. Vrá namaq chotchvng lón we dvbùshv̀ngkà dènglùng mòngkà svng ètá bǿshà dá ngí Kristu svng èkv́m bǿshà yv́ng kèní namaq svng èdv́na yv̀ngshà we shànshér pvlacèí Kristu ang vdùng taq tip vdipshaq èyvmshà. Gvray ang bashà svng chv́ng daqò yv́ng høq nøngmaqí zaqshøp lónlv́m í we shvkse nø shànshér pvlacè íe. Vrá 4 tot 30 ciq taq gø chotchv́ng daq nì høq dvpvt namaq svng tip èdip bǿshà pè Gvray ang shànshér pvlacè svng nøt dvshá mèdèzvr nøngni wa yayv́ng tipdiplv́m wa lùng nø shànshér pvlacèí wedø tipdip nø mvshv́l pvrá wedø tvtànlv́m lùng svng wa we íe. Yayv́ng wa dø tiq dvchá Gvray ang dvzǿ ngí tipdip mvdá ngì dv́ngte rvgaq tø̀m svng gø, nvmukdvrá svng gø, shǿngrì svng gø mèshètè nøngni a loq lùng nø rvgaq tø̀mø vl we vsvng, nvmukdvrá vdùng høkaq yakaq vtishì vsvng, mvlø̀ng shǿng sáram vl vsvng shvngbe svng dvbùshv̀ngkà dvshá ngò nø Kristu rvcv́ngcè wáshì yv́ng kèní dvciq lvpat gønshaq lónlv́m dvpvt, Gvray kàngé lùng taq kèní lótshìlv́m dvpvt, angmaq svng muqlàng dvzv́r vbì gǿ nø rvgaq gurtùng vbì lùng taq vl we Gvray kàngé lùng shìní màshvlànglv́m rvgaq nv̀mbø̀ng vbì lùng svng vgá mò mvná nò we muqlàng dvzv́r wáshø̀ nò lùng nø wedø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò nø Kristu rvcv́ngcè wáshì we walv́m rvtø̀ ya rvtø̀ ìdung svng tvnuò kà í dvshvmè. Vkàng Yesu rvgaq tø̀m svng dì daqì nø dvciq lvpat gønshaq zílv́m dvpvt nøngmaq ò mvrà shvmálv́m nøngmaq mvrà dvpvt ang wurgáng taq shì yàng yv́ng kèní dvgáni vkàng pèí nøngmaq svng muqlàng taq lap svng nà bón bǿì èlù bǿì rvtø̀ ìdung nø taq Gvrayí rvtø̀ zí we dvta nò lùng í dvshvmè wvng nø ngàí dvdvmò we rvt nø nøngmaqí ang vshuqrì svng tipdip mvdá ngì dv́ngte rvgaq svng gø, nvmukdvra svng gø, shøngrì svng gø mèshètè nøngní wa nv̀msvrlap kèní ngvng lúng we muqlàng dvzá rì wedø Gvray kàngé lùng wàlv́m tvlú rvgaq vbì gurtùng vl we muqlàng dvzv́r svng rì svng wedø tvká mò kà nø wedø dvbùshv̀ngkàí mùnggàng díng svng gǿm bǿò nø kv́mrá svng shvngbe nø Gvray pvlacè tipdip we ló nò rì nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m dvpvt wedø Gvrayí wàò tvrà yà yv́ng tvta nò dø vshvmè wvng nø ngàí nø dvdvmòe. Akvt nø vbìciq røng dakngòe. Wekvt tipdip ló nò rì angmaq rø bø̀ng svng ngàí tangòe. Israel dvcì dvgø̀ng vrv̀m taqkèní tip vdipshaq vsvng gøt dvhøm nø 144,000 vle wa nø shø̀n yà ngà. Israel dvcì 12 dvgø̀ng shø̀ nò lùng nø vsvng tiqmaqí dvda mò nìnø ya lùng nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng dvgvp noqshì ra we Yesu svng kv́m ra we Yoda svng 144,000 gø chvkni wedø í lùng svng wae wa mùngkà svra tiqmaqí pø̄ nòe. Í we welùng nø gùrhøm ciq rìí tvta nò lùng svng èyv̀ng lúngò kvt nø wedø wakà mø̀í wa lùng chaqdvp tvta nòe. Welùng nø yadø íe weyv́ng shànshér kàru taq Israel 12 dvgø̀ng nø shø̀ nò lùng nø mvdø̀ng nø Kristu rvcv́ngcèrì dvpvt mvshv́lpvra lv́ng yà ngà kà íe. Wervt nø Israel 12 dvgø̀ng svng mvwa wa lùng Israel 12 dvgø̀ng yà yv́ng tipdip ló nò we vsvng 144,000 gø nø Yesu svng kv́m ra nø dvciq lvpat gønshaq ló nò vsvng shvngbe svng tvnù we mvshv́lpvra kà íe. Shànshér kàru taq 12 wa lùng nø kø̀m gøm we nvng vmíng vkvng vl we mvshv́lpvra wedø lv́ng yà ngà. Wervt nø muqlàng taq lap vzv̀ng shø̀n bǿshà te cha øpkv́ng róng tv̀ng shvnvng shaqré shaqtv̀ng 24 gø vl we Yohan ní yv̀ng yà ngà dø tiq te cha shaqré shaqtv̀ng 24 gø nø 12 gø nø da kagvp angli bàn taq Gvray kaq kv́m yà ngì we vsvng shvngbe tvle rep nø vrá 12 gø nø Yesu svng kv́m ra we vsvng shvngbe tvle rep nø shvngbe 24 gø nø ang lvjøm nø wedø gø kø̀m we te tøng we mvshv́lpvra wedø lv́ng yà ngà rvt nø yayv́ng shø̀n nò we Yoda svng 144,000 gø shvngbe nø Yesu rvgaq tø̀mø dì daq yv́ng kèní rvgaq vle yv́ng høq, rvtø̀ ìdúng taq dvbù shvngkà svng vtó nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m vsvng shvngbe tvle rep we bø̀ng íe. Pawalv́m Yoda svng kaq svng mvtvnú má wani nø yayv́ng angmaq bø̀ng tà mò lùng taq Dán dvgø̀ng nvng Efraim dvgø̀ng màbà. Pawalv́m wani nø 1 Koqkvm kàru 12 tot 29 ciq taq tvta nò tiq tvcha. Tìbò tot Israel í mung 10 dvgø̀ng nø Israel koqkvm Yeroboam í pvrà noq dvzvr yà ngà. Pvrà nø, nungwà hang pvrà nø Dán dvgø̀ng rvgaq tiq lùng. Vrá nø Efraim dvgø̀ng rvgaq Betel yv́ng tiq lùng wedø shvrong yà ngà. Wervt nø Dán dvgø̀ng nvng Efraim dvgø̀ng nø pvrà noq we dvgø̀ng í rvt nø yayv́ng ziyøn taq màdvbá yà ngò. Gvray dvzǿ ngí tipdip lón nò we Israel 12 dvgø̀ng taq Dán nvng Efraim svng màdvbá yà ngò we mvtu nø ya vní dvgø̀ng nø pvrà noq we dvgø̀ng í yà ngì. Wedø tiq tvcha shànshér kàru taq tvta nò dø pvrà noq vsvng rì Gvray kaq mvkvm vsvng rì nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m púng taq màbá Parasi, Israel 12 dvgø̀ng bø̀ng taq angní bø̀ng nø màdvbá yà ngò ku íe. Ní dvgø̀ng, Dán dvgø̀ng nø Efraim dvgø̀ng nø Gvray dvzǿ ngí tip vdipshaq Israel 12 dvgø̀ng taq màdvbá yà ngò, Parasi, Dvciq lvpat gønshaq lónlv́m mvdò taq nø pvrà noq vsvng, wekvt nø Gvray kaq mvkvm vsvng nø màbá we mvshv́l pvrà dvta nò we yalùng í gø, yalùng nø Yoda svng, vsvng tiqmaq kvm dø Yoda svng jø̀ngjǿng svng mvwá. Israel 12 dvgø̀ng nø Kristu kaq kvm vsvng shvngbe mvshv́l pvrà í we yalùng í gø shvkse dvta nòe. Ya Efraim dvgø̀ng svng nø Yosep mì tvle yà ngà. Wekvt nø Dán dvgø̀ng svng nø Manase dvgø̀ng í tvle yà ngà. Manase dvgø̀ng nø angwà Israel 12 dvgø̀ng taq vl nìgø, Dán dvgø̀ng o vmíng vkang nø Manase dvgø̀ng svng wedø vsel yà ngà. Efraim dvgø̀ng nø Yosep dvgø̀ng í yà ciq yayv́ng tvta nò dø tiq tvcha. Ya tvtan kàru 7 tot 4 ciq kèní 8 ciq taq Israel 12 dvgø̀ng tà mò lùng taq wedø tvtan yà ngà lùng í tvta nò we nø yalùng, yalùng nø Yoda svng kaq svng mvwá, yalùng nø Yesu svng noqshì rá we vsvng rì shvngbe Yesu svng kvm nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m vsvng shvngbe mvshv́l pvrà í we yayv́ng tvta nòe íe. Pawalv́m wani nø Israel 10 dvgø̀ng nø BC 720 nøng taq Assyria í vgòng vm bǿà yv́ng kèní 10 dvgø̀ng nø vmvng yà ngì. Wekvt nø ngvmshì we Yoda dvgø̀ng nvng Benyamin dvgø̀ng gø AD 70 nøng taq Roma svngrì Yerusalem shvtè nò nø bv̀ng vkv́ng yà ngì yv́ng kèní angmaq nø kadvgø̀ng í we vnáshì yà ngì. Yoda dvgø̀ng gø Yoda dvgø̀ng í we, Benyamin dvgø̀ng gø Benyamin dvgø̀ng í mø̀í we, wedø angmaq gø mvsháshì gø vnáshì yà ngì rvt nø werì svng nø wa màdú wa nø dvdv̀mlv́m v̄le í we, tiqmaq í ínìgø, tiqmaq wa dø dvgáni nøngmaq muqlàng kaq svng nàbón bǿì mèpvng dvshà mvhøt, Tvng 7 nøng vdùng vwvng shvra we Yoda svng kaq wa e wa kvmrì nø inìgø angmaq Yoda svngrì nø, Israel svngrì nø wedø angmaq dvgøng vnashì høq vmvng yàngì we inìgø gvray gvsvngí dvgá ni vrá wedø ni rvsvng lú ngòe wa kvme í we gùrhǿm siq kà í dvta nòe nø yalùng svng wa kà mø̀í yayv́ng tà mòe. Israel dvgøng 12 dvgøng nø Yesu svng kvmra we vsvng dvcì vrv́m dvpvt rep we mvshv́l pvra kà íe. Israel 12 dvgøng nø kvm vsvngrì shvngbe dvpvt mvshv́l pvra kà í we, we nø Roma kàru 2 tot 28 kèní 29 ciq taq gø yadø dvta nòe. Yayv́ng ngàí røng daq ngòe, 28 yv́ng kèní 29 ciq. Kadø ye wa ni nv̀mpòr shvle taq Yoda vsvng wáshì gø nø Yoda vsvng mvdø̀ng mø̀í. Vrá shagúng nv̀mpòr shvle taq rvmølshì lùng gø rvmøl vtúng mvdø̀ng lùng mø̀í. Vdùng shvle nøt taq rvmølshaq gø mv̀ng nø Yoda vsvng mvdø̀ng íe. Ang rvmølshì lùng gø dvrá kàru lùng svng cà nò we wa mø̀í dø nøt vdùng taq pvlacèí rvmølò yv́ng kèní í nø ang svng shvrenglv́m lùng gø vsvng yv́ng kèní mø̀í, gvray yv́ng kèní íe wa shø̀ nò we kà taq gø. Wekvt nø Galati kàru 3 tot 28 ciq kèní 29 ciq taq gø Israel svng nø kvm vsvngrì tvlé bǿà wa lùng yayv́ng gø chaq chaq dvp dvta nòe. Yayv́ng Galati kàru 3 tot 28 ciq kèní 29 ciq taq chaq dvp ya ang lvjøm nø yalùng í we, Israel dvcì nø gvray angcè pè svng màtó nø ngal yà ngà yv́ng kèní angmaq nø gvray bashà mvcón bǿà, gvray Israel 12 dvgø̀ng svng nø gvray kaq noqshì rà we vsvng dvcì vràm vrà mì tvlé bǿà wa lùng dvta nò we nø ya ciq taq chaq dvp shø̀ nòe. Galati kàru 3 tot 28 ciq kèní 29 ciq taq yadø wae. Namaq shvngbe nø Kristu Yesu vdùng taq tiq pv̀n wa èí vmshá. Yoda vsvng gø Heleni vsvng gø vshuq gø shvlotshaq pèjø̀ng gø svmaré gø lvngàré gø rvwènglv́m màvl. Namaq nø Kristuò èínøng kvt kèní nø Abraham ang pvlí pvlaq gø èínøng nø dv́nkà taq wa dø tiqdvchá zaqshøp vpvt vsvng rì èínønge. Wa kàí chaqdvp dvta nò dø tiqdvchá yayv́ng tà mò we Israel dvgø̀ng nø Israel dvcì Yoda svng svng wa kà mø̀í. Kvmra svng shvngbe tvlé rep we bø̀ng íe. Yalùng dèng we nø 9 ciq taq dvta nòe, 9 ciq røng dvng we Israel 12 dvgø̀ng bø̀ngrì shvngbe tàm bǿà tipdip gvray dvzøng í tipdip ló nò we Israel dvgø̀ng 12 lùng tà mò dang í 9 ciq taq yadø shø̀ nø yadv́ng pv̀n mèpvng kú mungdv̀n vrv̀m kèní gø dvgø̀ng vrv̀m kèní gø vsvng dvcì vrv̀m kèní gø kà angpv̀n vrv̀m kèní gø rø mvzǿnshì we vsvng luksuk tiq mvdò nø belaq mòng yv̀nggóng gwashì nø angmaq wur taq nø zǿrlaq lá ngò, sorry, øpkv́ng róng tv̀ng mørdv̀ng nvng vyv̀ngcè mørdv̀ng rep we ngà í yv̀ngòe wa shø̀ne. Yayv́ng shø̀ nò we vsvng nø tó tipdip ló nò we vsvng kaq tvnuò kà íe. Yayv́ng Yoda vsvng kaq mvwa we nø yayv́ng í mungdv̀n vrv̀m kèní gø dvgø̀ng vrv̀m kèní gø vsvng dvcì vrv̀m kèní gø kà angpv̀n vrv̀m kèní gø rø mvzǿnshì we vsvng luksuk wa kàí dvta nò dø tiq dvcha taq yvng tipdip lon bøà svng rì nø Yoda svng 12 dvgøng í ra dø wedø taq mò nìgø toshøn bøsha dø Israel 12 dvgøng nø Yesu svng kvmra we rvsvng seri shvngbe svng tvnuò kà í dø tiq dvcha ya 9 siq taq gø chaq dvp wedø dvta nò. Wervt nø shanshe karu pøn taq nøngmaq í ka dvgvp gø màna lvm nung nø ang mvshøl tiq siq pøn lvm dvpvt nø pvng mvdvm siq o kari nvng shvbung rae. Welung svng nø English ka taq context wa tø oe. Welung context ma dasha tiq siq wa røt elu o nø e pøn o kat kini nø aleshie. Wervt nø yari shvngbe ya 9 siq í tvta nò tiq dvcha. 5 siq yvng keni 8 siq høq tam bøà we Yoda svng rì nø Kristu svng kvmra we svng tvsi vrvm shvngbe svng tvnuò we kà íe. Walung nøngmaq í dvdvm lvm íe. Welung svng nøngmaq í màna lvm dvpvt íe wa kà o. Welung svng nøngmaq í dvdvm rae wa kà íe. 9 siq taq shøn we svng vsvng tvsi vrvm keni kang pvn vrvm keni rø mvzønshi dvngte køm we svng nø tiq nø mong we belaq gwashie wa shøn o. Vzvng kaq shøn bønga dø tiq dvcha mong we belaq gwa o we mvtu nø Joram ì we mvshvl pvra døngman we dvdot shaq vsvng í we mvshvl pvra wedø lvng yanga we íe. Wervt nø døngman we gvray í døngman we dvdot lon vsvng nø tvsiq lvpat gønshaq lon lvm vsvng í we mvshvl pvra tvta nò kà íe. Muqlang yvng wedø 9 siq taq vsvng luksuk rì nø Yesu svng kvm nø Yesu bøng taq keni shanshe pvla se í tip vdip shaq vsvng tvsiq lvpat gønshaq lon lvm vsvng í we mvshvl pvra kvmra nø tvsiq lvpat gønshaq lon lvm í we vsvng mvshvl pvra wedø tvtan yanga lung íe. Yarì nø zørlaq lvngshìe wa shøn yanga kà nø pàwa lvm shøn o ma wa nø zørlaq nø dvbù we mvshvl pvra wedø lvng yanga. Lewi karu 23 tot 40 siq taq yadø shøn yanga. Wa we nø chap ja boy wa o dvgvp nvmlat ni taq namaq nø shvla tvng we shøngshi rì gø zør dvgvng rì gø shøngsu dvgvng rì nvng wangsvng ram taq o angø shøng rì e lvng nøng nø Namaq o gvray Yehowa mørdvng shvngøt ni dvbù rae wa shøn yanga dø tiq taq zørlaq zør dvgvng rì la ngò lung nø dvbù we mvshvl pvra wedø wa yanga. Darì dvgvp vkang Yesu Yerusalem svng kokvm dø lo ze taq zonshì ni dì rai dvgvp basharì nø Hosana wa nø vhaqshì nø zør dvgvng rì la ngò e wa shøn yanga lung nø angmaq nø Yesu nø kokvm dø Yerusalem svng gung rai rvt nø angmaq nø dvbù we tvtan yanga lung íe. Wervt nø 9 siq taq tvtan nø we svng luksuk rì zørlaq la ngò lung nø angmaq nø muqlang svng tuq lon bøà svng rì í rvt nø dvbù we mvshvl pvra tvtan nø lung íe. Nvmvchvng rì íe. Wekvt nø 10 siq røng daq ngòe. Werì nø shaq mèí vkiq nø chotchvng lon we jeju nø øpkvng rongtvng rongpè nøngmaq gvray nvng vyv̀ngcè taq kèní íe wa. Yayv́ng dvciq lvpat gønshaq lon vsvng, vsvng pv̀n vrv̀m kèní, dvcì vrv̀m kèní, dvgøng vrv̀m kèní wedø kø̀m we vsvng dvciq lvpat gønshaq lon vsvng nø gvray kaq svng jeju døm we kà gvray nvng rongtvng øpkvng rongtvng taq rongpè nvng vyv̀ngcè rvt nø íe, nøngmaq lotshì loni lung nø íe wa nø angmaq nø tvngshaq dvbù taq sori gvray gvsvng kaq oqà wa kà íe. Wervt nø toshøn bønga dø tiqdvchá Tvtan kàru 7 tot 9 ciq kèní 17 ciq nø muqlàng taqlap mv bø̀n we tvrà. Dvgá ni muqlàng taqlap mv nøngmaq tuqá mì kvt kadø í lú ngì we tvrà. Kadv́ngshì dvbùlv́m vl lúng we tvrà. Yayv́ng tvta nò we. Ye tvne pø̀n gø mvrà dø we yv́ng yayv́ng chaq dvpshø̀ nò we tvrà í we yayv́ng tvta nò e. Yayv́ng werì nø shaq mèí vkiq nø chotchv́ng lón we jejú nø øpkv́ng rongtv̀ng rongpè nøngmaq gvray nvng vyv̀ngcè taq kèní íe wa kà nø. Muqlàng yv́ng tuq we vsv̀ngrì nø tv́ngshaq nø shø̀m nø gvray gvsv̀ng kaq oqà wa kà wedø shø̀n we dvta nò dø tiq dvchá. Nøngmaq gø muqlàng taqlap svng tuqá mì kvt nø yarì í dv̀ng wa gvray gvsv̀ng kaq oqà e. Wedø lotshàì nø gvray kà ngé lúng taq kèní lotshàì nø dvciq lvpat gønshaq lón dèzv́rshà we nø øpkv́ng rongtaq taq rongpè vpè gvray nvng Yesu í we vyv̀ngcè pè taq kèní íe wa angmaq nø tv́ngshaq dvbù taq shorì zǿrlaq la ngò nø dvbù taq shorì nøtshø̀m we tvta nò we, we mvshv́l pvrà íe. Yalúng nø dvgá ni nøngmaq muqlàng taqlap mv tuqá mì kvt kèní dvgvp gø wedø ni nøngmaq shvngbe nø dvbù nøtshø̀m mì nø gvray gvsv̀ng kaq oqà wa lú ngìe. Wekvt 11 ciq rø̀ng daq ngòe. Muqlàng dvzv́r shvngbe nø øpkv́ng rongtv̀ng nvng shaqré shaqtv̀ngrì nvng dvmv́n nvngvt vbì go gùrgùr rep nø øpkv́ng rongtv̀ng mørdv̀ng kǿngkopshì sórí gvray kaq noqò nø 12 ciq yadø laqì daq. Shvring shvtàlv́m gø, dvgònggòng shv̀ng gø, zitnøt rvlnøt gø, oqà wa we gø, vpǿ shvringlv́m gø, jórnònggùn nvng shaq kòngà kv́ng we gø, dvciq lvpat mvrel làrel, nøngmaq gvrayò, laqì dv́r, yadø laqì daq, wae, wa wekvt nø, muqlàng dvzv́rrì gø shø̀n mvtǿmshì dv́ngte wedø kø̀m we, rø mvzǿnshì dv́ngte kø̀m we muqlàng dvzv́rrì gø gvray gvsv̀ng kaq dvgǿng shvmá nò we kà shvngøt kà shø̀ nò e yayv́ng. Tiq nø shvring shvtàlv́m, vní nø dvgònggòng shv̀ng gø, vshø̀m nø zitnøt rálnøt gø, vbì nø oqà wa we gø, pvngwà nø vpǿ shvringlv́m gø, vchuq nø nònggùn kòngà nvng, shvngøt nø shaq kòngà kv́ng we gø dvciq lvpat mvrel làrel nøngmaq gvrayò laqì dv́r wa muqlàng dvzárì gø gvray gvsv̀ng kaq noqò nø gvray gvsv̀ng kaq svng vyv̀ngcè kaq svng dvgǿng shvmán kà wedø shø̀ nòe. Yalúng nø muqlàng taqlvp nøngmaq tuqá mì kvt nø nøngmaq nø kadø í lúng í we tvrà. Muqlàng dvzv́rrì gø nøngmaq gùrgùr vl lúnge. Wekvt nø nøngmaq shvngbeí gø dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m lónlv́m tvrà. Í we yayv́ng tvta nòe. Wekvt nø shaqré shaqtv̀ng 13 ciqò. Shaqré shaqtv̀ngrì kèní tiq gǿí ngà svng belaq móng gwashì we yamvdò nø kagǿ màìe. Angmaq nø kayv́ng kèní dì ráì ma wa èrøtne wa wekvt nø 14 ciq taq ngàí ang svng vshaq pèá nàí èsháòe wa tv̀ngòe. Wekvt angí ngà svng èvl we nø dvsha mvhøt vtvng lúng taq kèní léshì ráì rì í we. Angmaq nø yv̀ngcè shvwí taq angmaq belaq zvlshì nø mòngá mì rì íe. Wa, wae. Yayv́ng shaqré shaqtv̀ng 24 gǿ taq kèní tiq gǿí Yohan svng wedø røtnò lúng nø angí mvsháò røt Yohaní pø̀n nalv́m røtshì we mø̀í wervt nø Yohaní vshaq pè nàí èsháòe lò kvt wedø pø̀n bøà. Yayv́ng shànshér kàru taq røt kà wedø røtnò lúng nø pø̀n nalv́m dvpvt røtnò we mvme yv́ng tvta nø. Wervt nø yayv́ng wa we nø belaq móng gwashì rì nø dvshà mvhøt vtvng yv́ng kèní leshì ráì rì íe. Wervt nø angmaq nø vyv̀ngcè shvwi taq belaq zvlshì nø mòngá mì rì íe wa kà nø vkàng Yesuí ang shì weí wv́n yà ngà vsvng rì í rvt nø gvrayí døngman we dvdot nò vsvng í nø dvciq lvpat gønshaq lon vsvng rì íe wa dvshà mvhøt yv́ng kèní leshì ráì rì wa kà nø gvray svng noqshì rvt nø Yesu dvpvt shvkse washì rvt nø shvt yà ngà rì gø báe. Mvshat nò rì gø vrè we màhǿ mì rì gø wedø lv̀ngdø̀m ní høq kv́mnøt taq mvnvtshàì kvtkèní nø jorv́m vsvng dèdon íe. Wedø jorv́m vsvng kaq nø mòng we belaq dvgwaò lòng nø døngman we shànshér we dvdot nò we dvciq lvpat gønshaq lonlv́m vsvng í we dvta nò we mvshv́l pvrá kà íe. 15 ciq rø̀ngdv̀ngø wedø í rvt nø angmaq nø gvray øpkv́ng róngtv̀ng mørdv̀ngø wedø vl dv̀ngwa nø ang shànshér tø̀ngnø taq angmaqí vyv́ng yaqdø̀ng ang svng dvzø mòe. Róngtv̀ng taq róngpè angí gø angmaq mvdv̀m ang shìat kopmaòe wa yayv́ng wa kà nø muqlàng taqlap svng nøngmaq tuqá mì kvt nø wedø shànshér tø̀ngnø taq darì dvgvp Yoda vsvng rìí shvrongshu rìí gvray svng dvzøm yà ngà Parasi nøngmaqí gø gvray svng dvzømlv́m í lung we svng wa yayv́ng shànshér tø̀ngnø wa kà nø muqlàng taqlap gø Yerusalem taqò shànshér tø̀ngnø í dv̀ngwa noqngø̀m tø̀ngnø í dv̀ngwa vl dae wa kà mø̀í welùng shøn mvyǿ we kà nø shànshér tø̀ngnø taq shvrongshu rìí gvray svng dvzøm yà ngà Parasi gvray svng nøngmaq shvngbeí dvzømlv́m í lung we shànshér tø̀ngnø nø gvray ang í dv̀ngwae taq muqlàng taqlap tuqá mì kvt nø weyv́ng muqlàng taqlap mv-ali nø nøngmaqí gvray kaq dvzømlv́m nøngmaqí ang kaq dvzømlv́m lung nø ang svng noq nø ang svng shvréng shvtàlv́m yalung ye yalung svng tvnuò kà ye bv̀nlì wa nø dvzømlv́m lung svng mvwa taq mungtuqá mì kvt nø mèjòr høq èdá høq bv̀nlì walv́m mv-al da í nø gø dvciq lvpat cónshàì dvgvp nø gvray gvsvng kaq svng shvrénglv́m í lung we dvta nò we kà ye. Wekvt nø yayv́ng róngtv̀ng taq róngpè angí gø angmaq mvdv̀mø shìat kopmàlv́m íe wa kà nø gvray gvsvng mørdv̀ngø nøngmaq shvngbe vllv́m lung svng tvnuò kà ye. Kà shvbung nø darì dvgvp Israel dvcìcèrì Egypt mung yv́ng kèní bv̀n ráì we tvrà taq vyá ngí nø rvmøt tòng bong dvzá rò we angmaq svng nàmí mvgv́ngkélv́m rvt høq yà ngà. Vyaq dø ngí nø rvmøt tòng we lung nø shvmi tòng washì nø Israel dvcìcèrì svng dvgá yà ngà padø gvray ang mørdv̀ng gvray vl yv́ng svng nøngmaq tuqá mì kvt nø gvray í nøngmaq svng wedø ègár daqì we angí mèkok daqì we nàgù daqì lung svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà ye. Vrá 16 ciq taq gø akvt kèní kokaq angmaq nø tv́n tiqkvt svrí mvshì lung bál we gø mv-al lung, nàmí gv́ngkéò nø akvt shì weí tv́n tiqkvt nuqkélv́m gø mv-al lung wa kà nø rvgaq tø̀mø dvshà yv̀ngshàrì shvngbe vlev̄me wa we mvshv́l pvrá kà ye. Rvgaq tø̀mø nø nøngmaqí nø mvjòr we vhø̄ mìe, dvshà we vhø̄ mìe, zàlv́m vhø̄ mìe, mèlv́nglv́m mvluq mvtv̀m we vhø̄ mìe, vsvng í mvwv́m kera we vhø̄ mìe, dvshàlv́m angpv̀npv̀n shøn mvtǿmshì dø vhø̄ mìrì shvngbe nø shvngv̄me wa we mvshv́l pvrá kà ye. Wekvt nø 17 ciq lv̀ngdøm ciq ye. Kadø ye wani øpkv́ng róngtv̀ng rè we vl we yv̀ngcè nø angmaq svng roqshú wáshì nø gønshaq tìbor yv́ng høq angmaq svng shvlú ngòe. Angmaqò nesì shvngbe gø Gvray shøqa lungòe wa shønò. Vyv̀ngcè pè yapè nø Yesu Kristu í rvtnø angshì yv̀ngkèní nøngmaq svng dvciq lvpat gønshaq e zibø shà pè í rvtnø angí dvciq lvpat gønshaq nø wedø dvciq lvpat nøng ang nvng vllvm dvpvt e zidaq í lung svng tvnuò we kà íe. Yayv̀ng angmaqò nesì shvngbe gø Gvray shøqa lungòe wa kà nø muqlàng taq lvp gø nesì vyølvm vl dai wa kà mø̀í, nesì vyølvm vl rvtnø Vkàng Yesuí nøngmaq nesì shøqa lungìe wa kà mø̀í. Íwe yayv̀ng shø̀n we kà nø rvgaq tø̀mø nesì vla yv̀ngshàrì shvngbe vlev̄me. Vkàng Yesuí nøngmaq svng mèkóng í nø nøngmaq svng dvciq lvpat gønshaq e zí we í rvtnø nøngmaq nø dvciq lvpat dvbùlvm í lungì. Rvgaq tø̀mø dvshà yv̀ngshàrì, nesì vla yv̀ngshàrì shvngbe gø vna bøìe wa kà íe. Wervtnø dèní Dvtan Kàru 7 tot taq cv́nshì bøshà lung mvdø̀ng nø toshø̀n bøngà dø 7 tot 1 ciq kèní 8 ciq nø rvgaq tø̀mø bø̀n we bv̀nlì svng tvnuò kà íe. 9 ciq kèní 17 ciq nø nøngmaq muqlàng taq lvp svng tuqá mì dvgvp kadø dø dvbù shvwe shvwe lónlv́m tvrà kadø wa Gvray Gvsvng í nøngmaq svng ègár daqì we tvrà dang shø̀n we mvshv́l pvrà kà íe. Dèní nø Dvtan Kàru 7 tot cv́nshàì lung nø yayv̀ng kèní narì namaq shvngbe svng pà mvràe.